Tebɣiḍ ad txedmeḍ tiwet Lezzayer, atan l'émission ur yi-teɛǧib ara. Iwacu? Yemkin ad trépondi, Ɛli. Smeḥ-iyi, ɛla kulli ḥal. Sagi, bɛed lhedra, i nettxemmim. Yelha, yelha. Ur tefhimeḍ ara. Fkiɣ ṛṛay-iw. Ur yi-teɛǧib ara l'émission, ur yi-teɛǧib ara. Ur yi-teɛǧib ara. Ur yi-teɛǧib ara, lḥeṭṭa, l'émission ur yi-teɛǧib ara nekkini. Voilà. Acu? Teɛǧib ara l'émission-nni, ki teɛǧib ara. Bɣiɣ ur yi-teɛǧib ara. Sliɣ-as i Ɛli, qqar-ak nekki, sliɣ-as i l'émission, i les chansons n Crifa. Ki pour moi, la chanson Crifa, nekki ayen yessaleɣ, yexdem, Berber Télévision yessaleɣ, nekki nwiɣ yexdem l'hommage i Nna Crifa, la chanteuse-nni. Mazal-itt ur temmut ara, netta qqar-ak c'est ma femme. Ki sliɣ-as yufa-ak Nna Crifa. Il n'a pas dit ça ma femme. Non, ur tenniḍ ara ma femme a Ɛli. Non, sliɣ-ak deg Berber Télévision, ur tenniḍ ara ma femme. Yenna-d Nna Crifa. Hein? Hedreɣ-d kečč. Mais à travers la télévision, yenna-k Nna Crifa. Quand, mais d tameṭṭut-is. Il dit pas Nna Crifa. Ki pour moi, Nna Crifa, c'est l'hommage à Nna Crifa. Yeɛni yexdem akked lfen, ad d-nniɣ ur yeɛǧib ara, ur yeɛǧib ara. Nekki personnellement ur yi-yeɛǧib ara, Aḥmed. Moi, j'ai le droit de le remettre en cause. Sliɣ-as deg Berber Télévision yettɣenni, ki pour moi, limousine-ayi, ẓerreɣ limousine, ma yecɣel taqbaylit. Limousine pour moi, c'est une voiture. Limousine ur tezmir ad teddu lwaḥid s teqbaylit? Incompatible. Ad nettɣenni f ṭumubil, mbeɛd taqbaylit. Ttbabbaɣ-d taqbaylit, ki zdax limousine. Ur fehmeɣ ara. Ki personnellement ur fehmeɣ ara. Ki ur fehmeɣ ara. Je suis pas journaliste, je suis pas journaliste, Ahmed. Je suis pas en train de poser des questions. Hedreɣ, qqareɣ-d, ttakeɣ-d ṛṛay-iw f wannect-a. Qqareɣ-d, ki ur teɛǧib ara. C'est tout. Qqareɣ, ki, je suis pas en train. Ih, mais nniɣ-d nekki, limousine, taqbaylit. Voilà. C'est très incompatible. Incompatible, oui. Incompatible par rapport à quoi ? Par rapport à ayen i d-iqqar Ɛli, c'est-à-dire ayen i d-heddren, d-iqqar Nna Crifa, Crifa, c'est ma femme, mais Nna Crifa, c'est pas sa femme. Normalement, Nna Crifa, au départ, mais ẓriɣ Crifa, l'album, nwiɣ Crifa, xlaṣ, la chanteuse-nni Crifa. Voilà. Tura yenna-ak c'est ma femme, je rends hommage à ma femme. Non, mais pas aujourd'hui, ad d-issefhem. Fa mačči kan i kečč, tura azekka ad d-issefhem, maɛlic. Ki ur ẓriɣ ara. Ki ur ẓriɣ ara. Ki pour moi, c'est dans la tɣennit. Par rapport, ayen teqqar, ayen tettɣenni s ugiṭar, ki pour moi, c'est dans la tɣennit. Acu xaṭi? Iwacu? Ih. Imi d ṛṛay-iw. J'ai pas le droit ad fkeɣ ṛṛay-iw? Wa d ṛṛay-iw, ur yi-yeɛǧib ara. Ur yi-yeɛǧib ara, mi ara yettɣenni, ur yi-yeɛǧib ara. Ih, tura maɛlic, ulac uɣilif. Tura yezmer ad k-yeɛǧeb en tant que personne. C'est pas la question en tant que personne, en tant que chanteur. Pas en tant que personne, je le connais pas. Mais en tant que chanteur, je le connais à travers la télévision. Et il chante, il y a des chansons, il y a certaines, quelques chansons, il s'en va, Berber Télévision, il y a des Maɛlic, ulac uɣilif. yeɛǧib-iten ara. Nekki pour moi yeɛǧib-iten ara. U beaucoup de gens, ça yeɛǧib-iten ara. Beaucoup de gens qqaren-d yeɛǧib-iten ara. Ih, tura, tɛerḍemt-id, ih. Nara, tesɛa deg ccan-is, mais en tant que personne, tesɛa deg ccan-is. Qqareɣ-d, chaque fois ki yexdem, c'est que j'ai le droit de donner mon avis. Yesɛa ddrwa ad d-yini ayen i s-iɛeǧben. Ma d ṛṛay-iw. Ur yi-ɛǧibent ara les chansons-ines. Ur yi-ɛǧibent ara les chansons n Ɛli Abjawi. D'abord, iqqar-ak nekki, je suis de Ḥiẓer. Il est de Bouira, mais d Abjawi. Kan Abjawi, c'est quelqu'un qui est de Bougie, de Béjaïa. Abjawi, ad d-nini Abjawi, ma netta d Abjawi, ad isemma-ines. Ih, tura semman-as Abjawi. Ih, voilà. Ih, laṣel-is Buḥemza. Ih. Ah, mais ki Ḥiẓer. Non, yezdeɣ deg Ḥiẓer. Ih, mais iqqar-ak-d Ḥiẓer, beṛṛa men Buḥemza. C'est la wilaya, c'est la wilaya. Non, sfehmeɣ-d zgelli. Nniɣ-ak, nezdeɣ deg Buḥemza, akka i d-nniɣ. Ur nettɛawad ara l'émission a Si Ɛli. Tɛawed texdem l'émission waḥid, monsieur, waḥid, Mass Ǧnadi. Nekk, je suis pas journaliste, je suis pas en train de poser des questions. Kif kan, ṛṛay-iw, les chansons-inek ur yi-ɛǧibent ara. Quelque chose, ur yi-ɛǧibent ara les chansons-inek. Non, c'est pas normal, c'est incompatible. Ma teqqar, ih, non. Ur yessin ara ad iɣenni, ki pour moi ur yessin ara ad iɣenni. Et beaucoup de gens qui disent ur yessin ara ad iɣenni. Tɛerḍeḍ-d quelqu'un ur yessin ara ad iɣenni, il se contredit. Et il se contredit. Alors, c'est son problème, c'est pas le mien. Acu, ouais, ben, je donne mon avis. Je suis pas en train de casser. Qqareɣ-d ṛṛay-iw nekki, quelque chose, maɛlic, essentiel, essentiel. Voilà. Nniɣ-as akkayi, umbeɛd ifqeɛ f yiman-is. Ih, non, mačči kečč ifeqɛen. Non. Ih, ur yi-teɛǧib ara. Ma k-d-nniɣ chanson flan ur yi-teɛǧib ara. Iqqar-ak nekki xeddmeɣ style Ḥamiduc. Ḥamiduc. Ah, mais c'est, Attends, lukan, j'aurais admis ça lukan c'est un chanteur, lukan c'est un connaisseur. Ma yerḥem waldik, yexdem 4 wussan kan, yexdem 4 wussan deg la chaîne 2, umbeɛd xedmen-as, isem-is, télévision internationale, umbeɛd mi fkiɣ ṛṛay-iw, j'ai droit de dire non. Ih, neɣ xaṭi? Ih. Ur yessin ara ad iɣenni, ma yeɛref amek. Ur yessin ara ad iɣenni. Ur yessin ara, ki pour moi ur yessin ara ad iɣenni. Iwacu? Parce qu'il se contredit d'ailleurs. Il se contredit, les chansons, d'après l'émission yexdem wayeḍ, ki il se contredit. Ad hedreɣ ɣef kada, il y a deux chansons d'ailleurs. Est-ce que yesɛa la voix ɛali neɣ xaṭi? Est-ce que Non, ur yesɛi ara la voix ɛali. Ur yesɛi ara, jamais ikun yesɛa la voix ɛali. Ça ixelli-k la gamme, jamais. Yeɛǧib ara. Nekk ur yi-yeɛǧib ara. Ur yi-yeɛǧib ara. Nekk ur yi-yeɛǧib ara. Bɣiɣ. Wellah lukan c'est pas un bon chanteur, zeɛma ur t-id-ttawin ara ad yexdem l'émission-agi. Bon chanteur pour vous, mais pour moi c'est pas un bon chanteur. Et pour le public il n'est pas un bon chanteur. Même pour le public, des gens qui disent c'est un dernier. Tu as rencontré des gens i k-d-yennan Ɛli Bǧawi ur yessin ara ad iɣenni? Ɛli Bǧawi ur yessin ara ad iɣenni. La limousine, le clip-ines, ur yessin ara ad iɣenni. Voilà. Fkiɣ-d rray-iw, c'est mon droit, fkiɣ-d rray-iw ɣef wannect-a. Ih, fkiɣ-d rray-iw ɣef wannect-a, j'ai le droit de le dire, non? Ih, c'est le droit ad d-iniɣ. Parce que même les chansons yettɣenni Ḥamiduc, ama d la voix n Ḥamiduc, ad yettɛassa Ḥamiduc. Ad yettɣenni am Ḥamiduc. Non, iwacu, je donne des détails, non, j'ai le droit de le dire. Ur yettɣenni ara Ḥamiduc, ur yettɣenni ara Ḥamiduc, jamais sliɣ-as yiwet n chanson i iɣenna Ḥamiduc, neɣ yettɣenni style n Ḥamiduc neɣ d la voix n Ḥamiduc. Sliɣ-as i Ḥamiduc, iɣenna Ɛli Bǧawi Ḥamiduc. C'est pas vrai, non, ur yettɣenni ara Ɛli Bǧawi Ḥamiduc. Yettɣenni, ur yessin ara. C'est pas des critiques subjectives, c'est des critiques objectives, maɛlic. Mais fkiɣ-d rray-iw. Ur sliɣ ara i Ɛli Bǧawi yettɣenni Ḥamiduc. Yessen ad iɣenni style n Ḥamiduc. Ur yettɣenni ara. Ih, yesɛa sa propre voix. Ih, nhedder f la personnalité, yesɛa la personnalité-ines, mais la chanson il chante pas Ɛli Ḥamiduc. Non, il veut dire par là, il chante sentimental. Il chante pas Ḥamiduc. La voix n Ḥamiduc, mačči d Ɛli, ur yettmettil ara Ɛli, ur yezmir ad imettel Ḥamiduc. Pas ad imettel Ḥamiduc. D rray-iw. Ih, d rray-iw, c'est le droit de le dire. Ih, d rray-iw, d rray-iw, kečč d rray-ik daɣen akken. Ini-d, hedreɣ, j'assume ayen i d-nniɣ. Voilà. Mais ih. Ma qebleɣ-k kečč. Axaṭer d rray-ik, c'est pas ton problème. C'est pas ton problème. Testaded ad d-iniɣ. Tqareɛ, c'est carrément, fkiɣ-d rray-iw. Tefkiḍ-iyi-d micro ad hedreɣ, tefkiḍ-iyi-d micro ad hedreɣ. Heureusement, hors caméra, heureusement. Oui, d micro waya. Amek? Heureusement, hors caméra. Hors caméra, xaṭi, maɛlic hors caméra, mais tefkiḍ-iyi-d micro, testaded ad hedreɣ. Yezga-yi teḥsiseɣ, testaded kra. Pas ton problème. Yexdem ḍrebban, ad naɛref. C'est l'émission d akra. Taɛrefḍ, yexdem da netta ur yessin ara. Ih, ur yessin ara. Ɛawdeɣ-as-d, ɛawdeɣ-as-d ur yessin ara. Ur yessin ara. Ɛawdeɣ-as. Wellah ur t-kkiseɣ lqedr. Maɛlic, wellah ur t-kkiseɣ lqedr. Toucher à sa personnalité, la. Ur yessin ara, ur yessin ara, u mbeɛd, wini l problème? Fkiɣ-d rray-iw ɣef wannect-a. Se poser des questions, rray-is f la chanson, fkiɣ-d rray-iw, ulac i yessen ad yexdem. Wini l problème a Aḥmed? Fkiɣ-d ur yessin ara kan, fkiɣ-d rray-iw, ur yessin ara ad yexdem. Ih, non, sliɣ-as yettɣenni. Taqbaylit f la limousine. Ɛzizet fell-i. Lḥaǧa ɛzizen fell-as, ad yettmeslay fell-as. Taqbaylit f la limousine, il chante taqbaylit u mbeɛd yesxeleḍ-d la limousine. La limousine, c'est anglais. C'est anglais, c'est une voiture, la limousine c'est une voiture. Ṭṭumubil semman-as limousine. Ih, c'est une voiture, une grosse voiture, belle voiture, tout ce qui s'ensuit. Yettɣenni fell-as s teqbaylit. Non, non. Ih, maɛlic. Ih, tura ma d le matériel i iɛejben, ma yella kra i teḥsiseɣ i ufennan mara d-yettmeslay, ad d-ifk rray. Ɛlic waya, d acu waya, a Aḥmed? C'est mon droit, non? Ih. Maɛlic, non, tektiɣ, ma d azweḥ. Hḍer, hḍer. Jamais, Aḥmed. Non, iwacu tfeqɛeḍ f iman-ik? Mbeɛd fqeɛt, mbeɛd. Maɛlic, d rray, c'est pas un problème. Mais nniɣ-d kra acu ttxemmimeɣ. Iwacu? Ih, iwacu? Iɛeddi ddxel-nni, iwacu? C'est un chanteur ihedder, c'est un chanteur yettɣenni. Fkiɣ-d rray f wannect-a. C'est mon problème. Ad hedreɣ f wannect-a, c'est mon problème. Tqac, maɛlic. Sliɣ. Sliɣ i Ɛli Bǧawi. Ihedder-ak-d f une chanson taqbaylit. Isexleḍ-d limousine, fkiɣ-d rray f wannect-a. Ur fhimeɣ ara, ur fhimeɣ ara. Non, non, c'est pas ton problème. Ur tuqiɛ ara. D rray. Ur tuqiɛ ara. Netta ad d-isefhem. Atan ad isefhem, akka d icek, ṣbeḥ ttḥiseɣ. Non, tagi, c'est une chanson i d-iheddren ɣef la civilisation. Non, la civilisation. Il parle pas de civilisation, même pas. Wellah ur tehdireḍ ara ɣef la civilisation. Ur tesmiḍ ara ad tesfehmeḍ, ad tehḍreḍ, sliɣ-ak. Sliɣ-as. Non, non, ur yeddi ad isefhem ara. Ur ḥwaǧeɣ ad isefhem. Muḥal. Neɣ c'est une chanson. A taqbaylit tecbeḥ fell-am lfuḍa. Ih. I wudem-im terna-d nnur. Fell-as la mise en limousine. A taqbaylit am-d-awiɣ la limousine, d nekk i d acifur. Ah, d'accord. Tagi, tu parles. Tagi, ah, c'est une chanson i d-iheddren. Tagi nekkini. Chanson tewwet-itt daxel la limousine, ma teqbaylit. Nekkini imaginer taqbaylit, ad tels lfuḍa, ad tels les vêtements traditionnels. Ur tt-ttawin f la limousine. Kra taqbaylit zik-nni, a Si Ɛli. Zik ttawin-tt f iɛudiwen. Ccref n tmurt n Leqbayel. Ur tt-nettawi ara f la limousine deg leɛnaya-k. Ttawin-tt f uɛudiw, kra f uɛudiw i tt-nettawi. F uɛudiw, non, non, f uɛudiw i tt-nettawi. Non, ur tehdireḍ ara f uɛudiw, teqqareḍ-d la limousine. La limousine tettawi tarumit, la limousine i tt-nettawi. Non, il faut dire ce qu'on est. Neswa awal n teqbaylit. Neswa awal n teqbaylit. Kunwi i d-ittwalin, nexdem-as yiwet n tqnana i Ɛli Bǧawi. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen, voilà. Zergen-iyi ass-agi. Voilà. Ttwazergeɣ. Saḥ Remḍan-nwen. F uɛudiw i tt-nettawi. F uɛudiw i tt-nettawi. Non, ur tehdireḍ ara f uɛudiw, teqqareḍ